ताली खत्तर की स्वागत नना। क्योंकि जुग का चन्दोन, जुग का बिल्लिन दगा खातिर गे इन्ना नम्है मझी होरमा नतगर तोंदरा, अवंगे जोर से ताली खत्तना चाहिए। और चाला अयंग उत्ते नाम देवानो कि हे बिलो, निंग्है एकासे बिलो नामे रई, अन्नेम बिल्ली लेखा और भी नन्ना पद्दन ता चाला अयो जगाबओय और समाज ता आलारिन, नम्है खोड़हान मदद लागी चिउट ननोय, निंगा ढेर बग्गे है माने जियाती गाँव बागदान और ओन जोरदार ताली ती धन्यवाद चिआ। इदी की संगेम एन बाचोन कि नम्है बेड़ो ती समाज सेवी बरचका चुमानी उराँव और रातू ती बरचका, नगड़ी ती बरचका निमा उराँव, ई पद्दा ता चरिया उराँव और एंग्है बसकी जे एक साल मिला दस आसी समाजम चुकनुम चुकनुम सरना प्रार्थना सभा पद्दा नगी चिउट ननू, एंग्है मंगू ददस आस के भी जोरदार ताली खत्तर की नाम स्वागत ननोत। और अदिन संगे एरा गे प्रार्थना नना पहें अंदाज लगा लिकिरी, अंदाज लगदन कि ई सुखू बबस भी, ईस भी फौजी नू देश की सेवा नना की बरचस और अक्कुन समाज की नलख नना करस, ईस के हूँ जोरदार ताली खत्तर की स्वागत नना। संगेम बिरसू उराँव, आस भी आर्मी टीम हो सके, फौजी टीम बरचका दस, और नम्है सरना समाजन सेवा खोड़हा गे उल्ला माख़ा चिउट नन्दस, ईसिन हूँ स्वागत ले ढेर बग्गे ताली खत्तर की स्वागत नना। संगे नम्है संगे बरचका सीपीआईएम के नेता और समाज सेवी कर्मा जुझारू नम्है सुभाष मुंडा, ईसिन की भी जोरदार, नम्है इरा दिम बरचका सो नमन दव कत्था तिंगिया, ईसिन ताली खत्ता। इदी संगे एंग्है कृष्णा भगत जे मामा, ईस भी आर्मी रिटायर मनर की बरचका दस और उल्ला माख़ा समाज की धोखा लिक्का दस, मामा नीन हूँ चोहे दरा, ईस के हूँ ताली खत्तर की स्वागत नना। एंग्है संगे बरचका महेश मुंडा, ईस के हूँ बहुत बहुत धन्यवाद, ईसिन भी स्वागत रई, ताली खत्ता चिआ और ईस के संगेम अशोक उराँव, ईसिन भी नाम ताली खत्तर की स्वागत। संगेम नीम होरमा खातिर बैरी ती पुतबारी गूटी एम्है जुनजुन आसरा ईरकर, ई चड्डे निम्है वास्ते भी खुशियाल उल्ला खातिर गे दव ती दव ताली खत्ता, बारा बजा दव, एन ढेर बग्गे कत्था बारी करदन, हे एम भाई बहिन बगारो, निम्है ढेर बग्गे शुक्रिया नन्दन, ढेर बग्गे ओक्का आयन। तो एरा नाम इन्ना अकाय खुशी गही उल्ला तली कि नाम इन्ना इसन जुटुरकी धर्मेस अरा चाला अयो गही याद नना लिक्का। एन निमन बाचोन कि एका बारी मैट्रिक पास मा मंजका रहचकन, आ बारी ती दादा चितरंजन संगे एम संगे रआ लिक्का रहचकन और राजी पड़हा ई जे दीवान रहचस तेज बहादुर भगतस, आस गने खोड़हा पड़हा गे नलख नना लिक्का रहचकन। अन्ने तो एम सतवा अठवा क्लास नू रहचकन, आ बारी भावा विक्रम भगतस बरचका रहचस और आस गने रअर की जो कुल्ला जो खोड़हा नू मिसा मन्ना गे मौका खतरकी रहचा, आ बारी ती नाम समाज गे नलख नन्दत। पहें ख़ोख़ा नू आद अमदा नतका पोल्ला खोड़हा, यानी राजी पड़हा सरना प्रार्थना सभा, सरना धर्म गुरु बंदन तिग्गस गही अगुवाई नू मंजा, और दादा सरना रत्न बिंदन भगतस गही मंजा, पहें एकासे नलख मन्ना चाही, अन्ने मल मंजा, ई चड्डे कई ठो खोड़हा और कई ठो नामे जुदा जुदा मना लिकिरी, ई दुखे की कत्था तली। पहें इन्दा मानी कत्था तली कि एकासे सिया और सुन्नी रई, एकासे बजरंग दल रई, एकासे शिवसेना रई, एकासे आरएसएस रई, हुरमी ओन्टा मनर की हिन्दूर के ले नलख ननी, हुरमी सिया और सुन्नी मनर की मुसलमानर के ले नलख ननी, एन्नेम रोमन और जर्मन और कई ठो संगठन मनर की ईसाई के ले नलख ननी, एन्नेम एन बाचोन कि आदिवासी सत्य प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा भी नम्है सरना धर्मन एन नना खातिर गे संयोजक दादा चितरंजन उराँवस की अगुवाई तुरु मना लिकिरी, एन ईस के वास्ते बाचोन कि नीम होरमा जोरदार ताली के संगे स्वागत नना, धन्यवाद चिआ और दव ले कत्था नन्ना गे चिउट ननोत। लगे अन्ती नाम, इन्ना नाम एरा लक्करदत कि नम्है खोड़हा एकत्र काला लिकिरी। प्रार्थना सभा गही एन्देरगे चाड़ मंजा, पड़हा एन्देर नना लिक्की रहचा, पड़हा एका नलखा नना पोल्ला, अवंगे एन्देरगे नम्है ई क्षेत्र ता दिम बेड़ो प्रखंड ता, सिधवा खगरा ता, जे नम्है पंडित आयता उराँवस, जे लोहरदगा नू रआ लगियस, गुमला नू रआ लगियस, और सिरा सीता नाले बिनती प्रार्थना नंजस। मानिम आस बाबा कार्तिक उराँवस की गुरु रहचस। और आस की टूड़का बचका की चलते पूरा विश्व नू शिक्षा गोटा परचम लहरारा कि कौन सा ऐसा आदिवासी है जो आदिवासी होने के नाते दुनिया को शिक्षा के क्षेत्र में पछाड़ दिया और दुनिया से सबसे आगे बढ़ा। और आज आदिवासी किस स्थिति में है, बड़ी चिंता की बात हिके, अकय दुखे की कत्था तले। अवंगे, ई दुखे की कत्था एकासे नींदो, ई कोहा खादी एकासे बरओ, ई खादी बरना गे ओन्टम का अर्था रई, अरा नम्है पुरखर ई डंडी नू पल करनर, एका डंडीन धुरिया करम बअनर। जय धर्मे ओर्मारिन। अरे नम्है समाजन पर्दा खातिर गे नाम बादन कि एन्ने लेखा नमा गे नन्ना चाहिए। जय उर्मा जय नाम। खेल तांगो। ए निंगा निंगा ना बअनर जोड़ी सन्नी कोहा बअनर। निंगा निंगा ना बअनर जोड़ी सनी कोहा बअनर बरा जोड़े बराबरे मा। नोतो बरा जोड़े बरा सरे मा।